Una welcome, my brother. Una welcome, my sister. For this Easter season, e get wetin I believe say God don do for your life. Yes, whether you believe me or not. We bin don talk about the three things wey happen when Jesus Christ bin die for cross. We bin talk am, e dey some of this video. Make you check for this page, you go see am. Yes, but I wan come tell you today, say make I tell you the truth. Say no matter the matter, no matter the matter, anything wey dem don plan against you, e no go work. Because as dem bury am on that Good Friday, the people wey come bury am believe say dem don succeed. Dem believe say dem don succeed. In fact, dem mess am up, mess am up, naked am where dem hang am there. Make sure say dem mock am, mock everybody wey be say that kind death wey him die, nobody go ever wan get anything to do with him family. Because dem naked am. Shey you dey here? Dem don naked you. Today, we go pray make Baba God clothe you with him glory. Now, when e reach that day wey go come out, Bible talk say nobody dey there. Na angel Baba God release. As e release angel, another earthquake happen. Today, as that earthquake happen, the angel come sit down, e comot the stone, e roll am go back, e no roll am go front, e roll am go back, sit down on top. Say if una wan challenge you when I come, nobody gree challenge. Nobody gree challenge. My brother, today I dey pray for you, my sister. Say anything wey don dey challenge you before now, today, as you agree with me, say make Jesus enter your matter, make Jesus enter your life, make Baba God change am for them in the name of Jesus. Make Baba God release one angel. One angel don do. One angel. Make Baba God settle your matter in the name of Jesus. Make Baba God give you victory on every side. Anywhere dem don go lock you, whether dem lock you inside boat, whether dem lock you inside oven, whether dem bury your future for ground, whether dem bury your umbilical cord for floor, whether dem carry your destiny go throw away inside water, today o, because Jesus Christ don rise and because him death for cross pay for every, even the same wey you dey suffer today, I command the power of the resurrected Jesus make e change am for you today. In the name of Jesus, you no go suffer, you no go die before your time. That thing wey Baba God don raise for you, you go enjoy am in the name of Jesus. You go enjoy am in the name of Jesus. Anybody wey say no go enjoy am, he go take here take carry him problem. He go take here take carry the problem. But you, you go enjoy the beauty and the better thing of God. This Easter season, no carry am play. Take am, take reason your life. Make you plan your life. Make God bless you because God get you for him mind. In Jesus' name, amen. God bless you. Happy Easter holiday.